Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җаханяҗин Светлана. Хаалһ тосхларн, ясхларн һол оньгиг бидн әмтнә сән таалд болн әәмшг уга бәәдлд, дәкәд автозамин сеть федеральн, региона болн бәәрн магистральмуд икдүлнәвидн. Цуг эн тоот ямаран чигн региона, орн-нутгин экономикин өслтд туслна. Нег үлү иим Әрәсә әдл ик орн-нутгт. Эн өөдән чинртә күцлмүдиг мана орн-нутгин толһач заасмн. 2019-гч җилин туула сарин 1 шинлә региона чинртә автозамин 140 дун хаалһ автохаалһин көлгн эдлврин некврлә ирлцҗәсмн. «Сән чинртә, әәмшг уга хаалһс» келн-улсин төсвсәр таңһчин федеральн хаалһин агентств 2019-гч — 2022-гч җилмүдт дөңнснд тәвҗәх некврлә 400 һар дууна хаалһс ицлгдүвидн. Дәкәд болхла, зерглҗ хойр машид йовдг хаалһс дөрвн зергтә болҗ, ик көдлмш кегдв. Эн көдлмш бәәх учрар мана хаалһин предприятьмуд делгрҗәнә, көдлдг орм икдҗәнә. Эн халхар көдлдг мергҗлтә әмтн керглгдҗәнә гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Хальмг Таңһчур көдлмшин халхар Әрәсән йиртмҗин көрңгин болн экологин министрин дарук Дмитрий Тетенькин ирв гиҗ региона правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Дмитрий Тетенькин болн таңһчин премьер-министр Гиләнә Босхомджиева хату коммунальн хог-бог эд-бод кедг объект хәләв. 2022-гч җилин ашар 85 миңһн тонн ТКО-н хог-бог йилһдг объект 83,5 тонн эд-бод кедг, энүнә хөөн 5 тонн шаху олзта фракц шинәс эдлврт орулдг йовулгдв. 2019-гч җиләс авн 321 салу ТКО хурадг контейнермүд Әрәсән йиртмҗин министерствин йилһсн субсидяр тәвгдв. ТКО комплексн кевәр эд-бод кедг системин федеральн төсв бүрдәгдх сурврмуд йиртмҗин көрңгин болн экологин министрин дарук давулсн селвцәнд хәләгдв. Энүнә чилгчәр хату коммунальн эд-бод кедг комплексн систем бүрдәлһнә эв-арһс күцәгдх болв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд эврә көдлмшән бооцаһар цергллһнд иргнмүд авдг мобильн пункт давулҗана. Энд иргнмүд эврә дурар бооца тогтаҗ, цуг соньмсҗах сурврмудт хәрү авч, ямаран таал бәәхиг, яһҗ цергт одхиг, кергтә документсин, социальн теткврин тускар медҗ чадҗана. Хальмг Таңһчд салькнд элҗ көдәрҗәх һазрин төрмүдәр региона селәнә эдл-ахуна министерствин, көдәрҗәх һазр, комплексн шинҗллтин институтын, агрохимическ церглтин элчнр күүндвр тогтав. Өдгә цагт таңһчд селәнә эдл-ахуна һазрин 100 миңһн һар гектар һазр ил элсн эзлҗәнә. Энүг зогсахин төлә 86 сай арслң мөңгнә шаңһа дөңгәр фитомелиорацин төсвс күцәх зура бәәнә. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерствин зәңглсәр, фитомелиорацин керг-үүлдврмүдәр субсидь өгх таалар болн диг-дараһар ведомств дунд үүлддг көдлмшин баг бүрдәгдҗ, оньдин одҗ көдлмшин шалһлт кехмн. Элст балһснд «Хальмгин йилһән сән эд-тавр» таңһчин марһана дииләчнр йилһгдв. Эн цуг Әрәсән «Әрәсән 100 йилһән сән эд-тавр» марһана өмн давулдг девсңг болҗана. Байрин кемд таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министрин цол цаг зуур дааҗах Андрей Чиджиев цуг дииләчнрт дипломс бәрүлҗ өгв. Иим марһас эд-таврин чинр үзүлҗ, хулдгдҗах эд-таврин аһу икдүлҗ, энүг таньдг болн талдан эд-таврин дунд йилһдг арһ өгнә. Эврә кеҗәх кергән үзүлх онц арһ авв гиҗ марһана орлцач Лариса Куксова келв. Номто Очировин нертә 8-гч тойгта Элстин школд Валентин Меркуловд нерәдгдсн «Геройин парт» байрин кемд секгдв. Эн сурһулин учреждень шүүгдҗ авснд учрта. Эн школд Валентин Меркулов 1-гч классас авн 7-гч класс күртл сурсмн. Хамдан сурч йовсн улсин келсәр, гиигн заңта сән күн билә. Цергә командн училищ төгсәсн хөөн залтн халхар мергҗлт авсмн. Туршулачнрин взводын командир йовсмн. Энүнә һардврт отряд шишлң цергә операц давулҗах һазрт әмнәсн хаһцсн кү авхар йовсмн. Эн даалһвр күцәҗ йовад Валентин шав авв, әмнәсн хаһцсмн. Әрәсән цергә министрин зәрлгәр Орден Мужества ачлврар ачлгдсмн. Валентина зөрмг йовдл өөрхн улсин, багшнрин зүркнд, сурч йовсн школд үлдхмн. Санкт-Петербургд бәәх Орс географин обществд онц керг-үүлдвр давв. Энд «Хальмг нойдуд, зәәсңгүд Татьяна Милованован объективд» нерәдлһтә һәәхүлин туск зәңгәр РИА Калмыкин барин цутхлңд давсн брифингин орлцачнр хувалцв. Эн зургудт хувц үзҗ, гиичнр хальмг улсин олн зүсн хувцна тууҗла таньлдв. Зургудын төсв давсн җилин мөчн сарла Хальмг Таңһчин болн Санкт-Петербургин хоорнд сойлын болн туризмин халхар хамцу үүлдвр тогтаҗ бооцаһар күцәгдв. Дәкәд болхла, Пальмовин нертә хальмг келн-улсин музейин болн «Зов земли» Санкт-Петербургин зәңглһнә платформин дөңгәр бүрдәгдв. РИА Калмыкия медиахолдингин зәңглһнә дөңгәр Хальмгин үндсн телеүзлврәр эн керг-үүлдвриг мана хәләһәчнр тодрхаһар үзҗ чадҗана. Ода спортын туск зәңг. Роман Шагджиев шатрар хойр дәкҗ Әрәсән чемпиона нер зүүв. Тууҗд 9 нас күрәд уга көвүд дунд Әрәсән хойр дәкҗ диилвр бәрсн һанцхн йовдл болҗана. Шагджиев 11-әс авн очко авч, 386 орлцачнр дунд негдгч орм эзлв. Татарстан Республикин Набережные Челны балһснд залу болн күүкд улс дунд тхэквондо Әрәсән кубкин марһан давҗана. Энүнд орн-нутгин 79 регионмудас 600 һар спортсменмүд орлцҗана. Эднә дунд 46 кил күрәд уга күүкд дунд күрл медаль Анжела Хохленова шүүҗ авв. Күүкд һурвн бәрлдәнд орлцҗ, Дагестана спортсменк диилв. Энүнә хөөн Санкт-Петербургин спортсменк диилсн хөөн сүүлднь Московск областин Краснознаменскин тхэквондисткт диилв. Анжелад эн түрүн бөдүн улс дунд давҗах орлцсн марһан болв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.